¿Matetukeymi am? ¿Tomas mate? May, matetuken. Sí, tomo mate. ¿Matetuyu? ¿Tomemos mate? Matetuayu. Tomaremos mate. ¿Kochü kam füre mate? ¿Mate dulce o amargo? Arekomean. Iré a calentar agua. Pepikayan mate. Prepararé mate. Sefayan mate. Cebaré o serviré mate. Dew arey ta ko. Ya calentó el agua. Müna kümey tami mate. Es muy bueno tu mate. Feykay. Yochikay. Suficiente. Gracias. Matetuwelayan. No tomaré más mate. Apümyu ta ko. Terminamos el agua. Matetunge. Toma, sírvete mate. Matetukelan. No suelo tomar mate. Matetulayan. No tomaré mate.